junoq maktxel chi yaq' junoq mul, aton Jesucristo, y Jesucristo xin man hoq ok yin sfavor junoq maktxel. Por eso chi yala' komam Jesús, max yala' yin sq'anej, b'aytal chi yal axka ti' la, según lo que oigo, juzgo, mi juicio es justo, xhi cham. Ha' ta la tzetal hoq wab'ej, ha' ta la tzetal hoq wila', yujtol ha jun hin b'eyk'ulalil ti', ma jun iqb'ej ay yul hin q'ab' ti', tojol. Chi yal el max Jesucristo, maj cha tumin. Cha ch'an tokar jalon jab'oq komam Dios. Che yalon axka ti': ex anima, ex konob', tzet heyalon heyet yin Ewul Kolin. Hayin hoq wala', hayin hoq wila'. Yul hin q'ab' ay q'inal, yul hin q'ab' ay b'eyb'al, wojtaq tzet chi yun ya'on animahil, hayex ti' k'am heyalon heyet. Por eso ay jun q'anej chi allayi que k'am chi je' kotxajli yuj kamnaq, porque tol ha Dios hoq b'eyk'ulnenoq, yul q'ab' Dios ayik'oq. Chutxa, xhi, ch'ilayxa el fuera, fuera, k'amxa maktxel. Ay Dios, mamin, haq' wal mimank'ulal yib'an hin mamin, mamin, haq' wal mimank'ulal yib'an ix hin txutx, Ewul Matin, haq' wal mimank'ulal yib'an hin k'exel Lamil Kolin, Kolin Xunik, Telex Palas, haq' wal mimank'ulal mamin. Toj ch'allayi, toj ch'allayi, toj, k'am chi yala', como ha jun tu' kuyu'. Pero ha pax hayon ti', chon tewi pax yuj heb'. Mantoq to yin konab'al xin, xhi, ok para que chon tewi yuj heb', yujtol ay k'apax heb' chekb'ej kay max yun jatnoni, y ha jun tewilal tu' max chalay ab'layoq. Ajá. Bueno. Pero koch lan jalon ti' la la. Tatol ha jun anima tu' txennej taq smul tu'. Tatol ha jun anima tu' txennej taq smul tu'. Entonces hayon ti' chalay kotxaj, chalay kotxaj. Pero tatol ay Ewul Kolin ti' xin, tol yel xa k'al miman smul tu'. Kaxk'al mi wal chon ajeq weqnaq joq' yet weqanil para yok mimank'ulal yib'an, maj hon tzaqayoq, porque yul q'ab' Dios ayik'oq. Porque ha cham hoq alonoq. Maj hon tzaqayoq, kaxk'al chon oq' komasanil yuj Ewul Kolin ti', pero ta ay wal junoq smul ti' kaw wal tol manxa moj hoq yok mimank'ulal yib'an, majxa ton je' jok testigoq, majxa je' jalon jet yin. Palta teqan k'amaq xin, Ewul Kolin, yamta ay b'ay b'ajwaji, yamta ay b'ay etz'waji, yamta ay b'ay tz'aq yab'an b'a, maj toq b'ay txaj tu'. Yamta ay b'ay yal axka ti', yiqab' xal, ha wal heyut yet tu', yamta xhi junoq maktxel chi yab'ani, pero jun tu' ay mimank'ulal. Yet max yaq'on q'opojal tu', talaj k'uxan ay b'ay x'ok wan yetoq junoq winaq tu', pero como maj yi', jun tu' man mulejoq. Tal k'uxan ay b'ay xyil ok k'uloq yin junoq maktxel tu', ma ta wal ch'aj yaw ayin wiwayi, talaj xhi, pero tok'al ch'ek' yin nab'al, maj yunej, ay mimank'ulal. Xhi wal xa xin, tzet k'al chi jaloni que ay mimank'ulal. Axa hayon ti' familia chi tewi. Pero que ma wal nita ay junoq miman mul xin, que hayon ti' k'amxa jalon jet yin. K'amxa jalon jet yin. Majxa je' komontin Dios tu'. Majxa je' komontin cham komam tu', porque tol ha cham k'am yamigo cham ni enemigo. K'am maktxel hoq ok cham yin favor ni hoq ok en contra. K'am. Por eso mi juicio es justo, xhi cham. Lo que oigo, xhi cham. Tzetal hoq wab'ej, tzetal. Entonces cham komam Jesús xin, man lajanoq axka Ministerio Público. Ajá, man lajanoq. Ministerio Público chi q'anlay testigo. Ministerio Público ay investigación. Tzet orail, b'aytal yelk'ulal, axka jun samay wala'. Entonces chi mulnaj okoq pax junoq abogado para que saylay b'ay tu', porque ay ley chi ok yin kofavor y ay ley chi ok yin kocontra. Axka heb' licenciado jaloni, yojtaq heb', como kuywinaq heb'. Entonces chi watx'nej aj heb' escrito para que k'am chi yunej. Ajá. Axka Código Procesal Penal. K'am xhi kocontra, sino que chi je' yok yin kofavor. Y ay juntzanxa código b'ay tu' ch'aq'chaj mencionar, Código Civil. Código Civil ay b'ay chi ok yin kofavor. Código, ch'an Constitución de la República ay b'ay chi ok yin kofavor. Un ejemplo, junoq naq ch'unwi carro, kawal chi ek' el naq yib'an junoq anima, toj naq preso. Pero tzet xhi ley tu', tatol ay naq yul svía, entonces ok jun ley tu' yin sfavor naq. Ta contravía ayok naq xin, allí sí. Ta lanan tz'ub'on naq junoq sik'lay, yab'an manejar naq, ch'illayteq naq, al bote. Pero ta watx' k'ul naq, ta uk'umal naq, toj naq preso. Porque ay ley de tránsito. To ay ley ch'ok yin kofavor, ay ley ch'ok yin kocontra. B'ay yul yib'an q'inal ti'. Pero ha pax b'ay Dios k'am. Lo que tzetal chi yil cham, lo que tzetal chi yaq' cham, k'amxa q'anleb'al, tzet wal yili cham, man wal ojtaq xal ti'. Man wal ojtaqoq, k'am oj ixnam ix b'ay tu' yib'anoq Ewul Kolin. Man wal yojtaq q'inal, k'am junoq maktxel hoq je' q'anlay el b'ay, porque yojtaqxa cham. Yojtaqxa cham. Ab'ilala. Bueno. Jutzutzixa ko titoq hoq yib'anoq koreflexión miman tzetal chi je' jaloni. Axa nani', teqan sub'oj k'al jut jaloni yin oyeb'al. ¿Qué dice el texto? Tzet xhi q'anej ko mam Dios. A q'anej ko mam Dios, mayal jab'ej, que tol xin, ko mam Jesús chi yala', tol ayin ti' hoqin b'eyk'ulniwoq yin watx'. Ata ala' tzetal chi yun jujun maktxel. Y man k'apax yin hoqin nab'al sita, kax hoqin b'eyk'ulni yujtol, ata ala' yochwan hin mam. Ayin ti' k'am chin say wochwan, aton yochwan hin mam tu', hoqin jatnej, xhi Jesús. Es lo que dice el texto. ¿Qué dice el texto? Que Jesús chi yala', ayin ti' hoqin b'eyk'ulnej jujun maktxel, ata ala' yetoq smul. Ata ala' tzetal chi watx'nej. Ta yob' chi watx'nej, yob'. Ta watx' chi watx'nej, watx'. Xhi Jesús. Ahora, ¿qué me dice el texto? ¿Tzet yetal chi yal ayach? ¿Tzetal chi yochej chi nachaj eloq wetoq? Ajá. Ex wanab', ex wuxhtaq. A yul yib'an q'inal ti' k'amto chi jil tinani' tzet yili ko q'inal sataq Dios. K'am ok wa'an b'ay cham tu', ti' wal a ko b'eyk'ulnelay tu'. Entonces tinani' xin, ayon ti' lala', ayon ek' yul yib'an q'inal ti', pero yet hoqon el yul yib'an q'inal ti', hoqon ok wa'an sataq cham ko mam, hoqon b'eyk'ulnelayoq yetoq ko mul. Ok cham yin ko favor. Maj yal cham, a, animado wal cham ti'. K'am modo. A wal cham ti', kaw wal watx' b'itnen heb' cham. Maj ok yin favor. Watx' ha kuywaji, watx' ha q'anjab'i, watx' ha b'itni, watx' ha txajli, pero manaq yetoq juntzan tu' hoq hach kolchajoq, sino con sus obras. Tzet hoq ha watx'nej. Kaytu' hoq yunej, ma tix b'ay hoq hach b'eyk'ulnej tu' lala'. Bueno. ¿Qué me hace decir el texto? Ex wuxhtaq, ex wanab', yin ko oración, yin ko txaj, ko q'anej b'ay cham ko mam. Para que axka tu' xin chi kolwaj ok jetoq tzet yun nachaj el juj. Ila' wal ilala', hoqon el wal yul yib'an q'inal ti' lala', yuj wal Dios b'ay ko mam xon ya'teq yul yib'an q'inal ti', lanan ko lowi, lanan juk'uni, lanan jek' jab'il, lanan jil watx'ilal, pero man asan juntzan tu' ch'ul junej, tol ay wal nab'al, ay wal yochwan cham ko mam tu'. Maj nachaj el juj ko tx'oqlil xin, yowal xin hoq ko q'an favor b'ay cham. Yol ko q'an cham jetoq, axka tu' mamin, ay nab'al xin, tzet wal chi je' wuten hin b'a. Ikis in tinani', pero yekal kab'ej txekel tzet wal ayin. Lanan xa yay ok q'in Virgen de Fátima tol wal ikis ek' yet tu' ma k'am, mamin, mata wal chach ok wetoq. Entonces lo que hoq jala' yin ko txaj. ¿Qué me hace decir el texto? Es orar al Señor para que chi kolwaj jetoq tzet chi yun nachaj el juj. ¿Qué camino me muestra el texto? Tzetal chi b'ej, tzetal b'ejal chi tx'ox sq'anej ko mam Dios ayon, que ex wanab', ex wuxhtaq, tzaqlojoneq, toneq yul jun b'e yochwan ti' ko mam. Yujtol man yochwanoq cham ko say ko b'e ko tx'oqlil. Man yochwanoq cham ko say junoqxa b'e k'exan, yochwan cham xin tol a jun b'e b'aytal chi yochej cham chon toji, aton watx'ilal. Hoqon apnoq okoq b'ay ay ek' cham, b'ay jun q'inalej. La vida eterna y la pena eterna. Lanan tx'oxoni, ¿qué camino me muestra el texto? La vida eterna y la condenación eterna o el castigo eterno. Jun q'inalej yin tzalojk'ulal k'am b'aq'in chi lajwi. Y jun q'inalej ya'ilal que k'am b'aq'in chi lajwi, pero yaqb'anoq ay ek' b'ay yul yib'an q'inal tinani', ko naq ko b'a. ¿Qué compromiso me da el texto? Ayon ti' kuywom on, somos cristianos. Ko b'i es católicas, cristianos, católicas. Creyente on, kuywom on. Pero man yetoq jun ko b'i ti' tay kax hoqon kolchajoq, sino que con las obras. Y ko jatnoni. Axka maktxel ayok yiqb'ej tinani', axka maktxel wahan okoq sataq anima tol xin chi ib'ey jiqb'ej. Seamos puntuales. Seamos responsables. Seamos activos. K'asan chi jut ko b'a. Ayon k'al ek'oq. Ayon k'al chi jut ko b'a. Ay maktxel ay yiqb'ej, pero yet chi awtelay yin junoq swajanil, toq chi toji, ay hin mulnajil, ixan b'a, tx'olan b'ay chin eli, xhi. Kotxa tol chi yallej yab'ej, k'am junxa, y k'am xa, y k'am junxa. Entonces tinani' xin, ko chakon ok jib'an, yaqb'anoq ikis on, yaqb'anoq lekan on ajoq, yaqb'anoq chi je' ko q'anjab'i, cumplir los cargos, cumplir la promesa. Porque hay veces que ayon ti' chi ay ton junoq ilya' jib'an, ay tzetal chi jaltej kan b'ay cham ko mam, mamin, a' ha mimank'ulal, asan wal hin watx'ji mamin, hoq waq' jun ti', hoq waq' jun ti'. Kotxa chi yute b'a kon chi ta'. Kotxa chi yun maktxel chi toj norte. Txo, asan wal wapni okoq, k'am ha pena, hoq wateq ha tumin, hoq hin man wal ha txan ay tojol. Jun ch'an ab'il mayal toj ix k'ayb'ank'ulal, tom chi ton ateq, hasta k'amxa chi jay gasto unin. Tom ha to wal tojol an txanej. Entonces chi ko najoq, pero k'amoqab' chi ko naj b'ay Dios. A tzetal chi ko taq'w ok yin b'ay Dios, jaq' cumplir. Ab'i, porque ta man hoq jaq' cumplir, yob' jet. Ab'i, a tzetal chaq' yipoq k'ul jun anima, a' cumplir, watx'nej, jatnej, pero k'amoqab' cha najoq, porque ja' najoq yob' jet. Peor ta wal chi yaq' jun anima tu' yin txajil. Ab'ilaj, entonces compromiso. Tzetal xi lan yalon q'anej ko mam Dios ayon, tzetal chi ko taq' ok jib' yin tinani'. Yuj wal Dios.